Heuˆ daꞈ ve awˬ lawn htaꞈ cuˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ peuˬ liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi htaˇ, G'uiˬsha Aˍdanˍ htaꞈ te hpanˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, miˬguiˬ hk'oˆ lo Aˍdanˍ teˇ g'aˇ tiˉ awˬ yanˇ mvuh chaweh chehˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha Aˍdanˍ htaꞈ nyi htaˇ, yawˇ teˇ g'aˇ tiˉ chehˇ ve maˇ daꞈ tehꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ peuˬ ve 2 maˬ kaꞈ nehˉ 18 awˬ hk'aw lo, awˬ viˉ hk'awꞈ nawˉ Jawˇmawˇ G'uiˬsha k'oˆ ve, Chaw yaˇ lehˬ yawˇ teˇ g'aˇ tiˉ chehˇ ve maˇ daꞈ. Ngaˬ yawˇ htaꞈ keuˍ daꞈ ve awˬ chawˇ teˇ g'aˇ ca piˇ shaˍ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Hk'e k'o, yawˇ htaꞈ keuˍ daꞈ ve awˬ chawˇ hk'oˆ kaꞈ lo ca tuˬ ve le. Awˬ yanˇ ve awˬ hk'aw lo chaw maˇ cawˬ. Aˍdanˍ teˇ g'aˇ tiˉ chehˇ taˍ ve. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha Aˍdanˍ htaꞈ tzuhꞈ meuˉ ka piˉ lawˬ leh, Aˍdanˍ ve nyi kuˉ teˇ maˬ yuˬ leh, yaˇ miˇ haˉ teˇ g'aˇ k'awꞈ te hpanˍ piˇ ve yoˬ tehꞈ chi hk'e k'oˆ taˍ ve. Awˬ hkuiˉ peuˬ 2 kaꞈ nehˉ 21 awˬ hk'aw lo, chi htaꞈ pa taw Jawˇmawˇ G'uiˬsha lehˬ chaw yaˇ htaꞈ tzuhꞈ meuˉ ka piˉ lawˬ leh, yawˇ tzuhꞈ meuˉ ka chehˇ htaˇ, yawˇ ve nyi kuˉ teˇ maˬ htaꞈ awˉ yuˬ ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo awˬ shaˍ k'awꞈ biˇ la piˇ ve yoˬ tehꞈ chi hk'e bvuhꞈ taˍ ve yoˬ. Aˍdanˍ htaꞈ tzuhꞈ meuˉ ka piˉ lawˬ ve yoˬ ceˇ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Tzuhꞈ meuˉ ka ve chi ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nyi gaˇ ve, yawˇ awˬ pon daꞈ jaˇ ve yaˇ miˇ haˉ teˇ g'aˇ g'a tuˬ, venˇbaˆ taˍ tuˬ maˇ cawˬ ve, awˬ kuiˉ awˬ haiˉ maˇ cawˬ ve yaˇ miˇ haˉ teˇ g'aˇ g'a tuˬ awˬ pon, yawˇ teˇ pawˆ tzuhꞈ meuˉ ka peuˬ ve yoˬ. Tzuhꞈ meuˉ ka ve k'oˆ ve chi ve lehˬ, suh ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo, Yoˇhanˬ liꞈ kaꞈ nehˉ 11 kaꞈ nehˉ 11 awˬ hk'aw lo kaꞈ, chi hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ. Yawˇ chi hk'e k'oˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ hui ve awˬ chawˇ Laˍzaˍruˆ tzuhꞈ meuˉ ka peuˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ yawˇ htaꞈ ca nawˬ piˇ tuˬ ngaˬ k'ai shaˍ tehꞈ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Laˍzaˍruˆ tzuhꞈ meuˉ ka peuˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ htaꞈ ca nawˬ piˇ tuˬ ngaˬ k'ai shaˍ tehꞈ chi hk'e k'oˆ ve, Laˍzaˍruˆ suh taˍ ve chi ve htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ tzuhꞈ meuˉ ka chehˇ ve yoˬ tehꞈ chi hk'e k'oˆ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Aˍdanˍ tzuhꞈ meuˉ ka ve chi ve kaꞈ, yawˇ awˬ miˇ ma teˇ g'aˇ g'a tuˬ awˬ pon teˇ pawˆ suh peuˬ ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Chi ve lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ tehˇ taˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ hkanˍ suh ve lehˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ kuiˉ awˬ haiˉ maˇ cawˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ g'a tuˬ awˬ pon yawˇ hkanˍ suh ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Chi htaꞈ pa taw, awˬ hpawˇ awˬ miˇ heuˆ daꞈ ve awˬ liˇ chi teˇ maˬ lehˬ, chaw yaˇ teh taˍ ve awˬ liˇ maˇ heˆ. G'uiˬsha teh taˍ ve awˬ liˇ hpehꞈ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ teh taˍ ve awˬ liˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Aˍdanˍ awˬ pon daꞈ jaˇ ve yaˇ miˇ haˉ teˇ g'aˇ ca piˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, yawˇ hui venˇbaˆ htaꞈ a ciˉ kaꞈ maˇ caˉ daꞈ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ kaꞈ, daꞈ jaˇ ve yaˇ miˇ haˉ teˇ g'aˇ hk'e liˇ hpehꞈ la tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ teˇ pawˆ hkanˍ suh leh, yawˇ ve awˬ suhˍ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ piˇ taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. 2 Kawˇrenˍhtuˆ kaꞈ nehˉ 11 maˬ kaꞈ nehˉ 2 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ sheˍ lai ve hk'e ngaˬ htawˇ nawˬ hui htaꞈ sheˍ lai ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, nawˬ hui lehˬ daꞈ kehˬ ve yaˇ miˇ haˉ hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ leh, Hkriꞈ htaꞈ chehˇ aꞈ piˇ tuˬ awˬ pon, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ awˬ hpawˇ teˇ g'aˇ tiˉ htaꞈ caˉ daꞈ piˇ peuˬ tehꞈ chi hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi ve kaꞈ, daꞈ kehˬ ve yaˇ miˇ haˉ teˇ g'aˇ hk'a shuˍ shuˍ, awˬ hpawˇ htaꞈ heuˆ daꞈ tuˬ ve yaˇ miˇ haˉ teˇ g'aˇ hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ hpawˇ awˬ miˇ heuˆ daꞈ ve chi ve lehˬ, a yeˉ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha teh taˍ ve awˬ liˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve pa taw, awˬ hpawˇ awˬ miˇ heuˆ daꞈ ve chi ve teˇ ceuˬ htaꞈ chaw hk'a peu-eˬ taˍ uiˍ taˍ mvuh tuˬ loˍ ve yoˬ. Chaw mawˇ te laˬ ve awˬ liˇ htaꞈ g'aꞈ ti chehˇ ve aꞈ kehˉ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo G'uiˬsha teh taˍ ve awˬ liˇ chi ve htaꞈ g'aꞈ ti tuˬ loˍ ve, na g'a tuˬ loˍ ve yoˬ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, tcuhˉ kuiˬ htaꞈ shiˍ tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo heuˆ daꞈ ve pawehˇ te chehˇ ve htaꞈ nyi htaˇ, G'uiˬsha teh taˍ ve awˬ liˇ chi ve htaꞈ hk'a dehꞈ na maˇ g'a ve htaꞈ shuˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, oˇ htaˇ chaw mawˇ teˇ co-e te laˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ suh g'aꞈ ti chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Saˍ laꞈ chehˇ taˍ gaꞈ G'uiˬsha ve awˬ ceˬ paˍ chi hk'e ve htaꞈ te tuˬ ve saˍ laꞈ chehˇ taˍ gaꞈ saˍ laꞈ maˇ te leh, saˍ laꞈ maˇ heˆ ve chaw teˇ g'aˇ k'awꞈ te chehˇ ve, Liꞈ hpu awˬ piˍ awˬ co-e awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi htaˇ k'o, paw hkuˇ ve kanˉ lehˬ paw hkuˇ maˇ heˆ k'o te maˇ hpehꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Liꞈ hpu awˬ piˍ awˬ co-e maˇ heˆ, Liꞈ hpu awˬ suhˉ awˬ co-e hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ kaꞈ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo kanˉ chi hk'e ve hpawˇ lo te tuˬ ve saˍ laꞈ cawˬ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, heuˆ daꞈ ve awˬ liˇ chi ve tcuhˉ kuiˬ hk'aˬ hk'e cawˬ ve, hk'aˬ ma yeˉ uiˍ ve, chi ve htaꞈ ngaˬ hui na g'a tuˬ shiˍ tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve, awˬ hkuiˉ peuˬ ve 2 maˬ kaꞈ leh 22 awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ lawn htaꞈ cuˇ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo k'oˆ taˍ ve, Yawˇ lehˬ nyi kuˉ oˇ ve htaꞈ yuˬ leh yaˇ miˇ teˇ g'aˇ htaꞈ te hpanˍ ve yoˬ. Peuˬ leh yaˇ miˇ oˇ ve htaꞈ hawˉ hkaˆ geh lo shiˍ laˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Aˍdanˍ awˬ pon yaˇ miˇ teˇ g'aˇ te hpanˍ piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Aˍdanˍ geh shiˍ laˬ ve yoˬ ceˇ. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ, yaˇ miˇ chi ve lehˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ teh taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi ve teˇ nyi htaˇ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh teˇ geh chehˇ tuˬ yawˇ maiˉ taˍ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ 14 maˬ kaꞈ leh 2 maˬ awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ Awˬ pa ve yehˬ awˬ hk'aw lo chehˇ kuiˬ cawˬ maˇ ve yoˬ. Chehˇ kuiˬ maˇ cawˬ ve hk'e k'o, maˇ cawˬ tehꞈ ngaˬ nawˬ hui htaꞈ hto laˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ k'oꞈ e leh nawˬ hui awˬ pon chehˇ kuiˬ ca gu tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon chehˇ kuiˬ ca gu ve yoˬ tehꞈ choˬ kaˬ lo g'a mawˬ ve. Awˇ htaˇ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ ve awˬ liˇ htaꞈ ngaˬ hui nyi htaˇ, chaw haˉ paˍ teˇ g'aˇ yaˇ miˇ htaꞈ heuˆ tuˬ ve k'oˆ daꞈ taˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, teˇ hk'awꞈ hk'a gaˬ yawˇ lehˬ yawˇ chehˇ kuiˬ hawˇ yawˇ ve yehˬ hk'a dehꞈ g'a gu ve yoˬ ceˇ. Gu peuˬ htaˇ, hk'aˬ ve teˇ nyi heuˆ daꞈ tuˬ kaꞈ yawˇ awˬ to yawˇ k'oˆ chiˇ maˇ g'a. Yawˇ awˬ pa g'a k'oˆ ve yoˬ ceˇ. Hk'aˬ ve teˇ nyi heuˆ tuˬ ve yawˇ awˬ pa k'oˆ laˇ tuˬ ve ceˇ. Awˬ yanˇ ve awˬ hk'aw lo yaˇ miˇ haˉ chi ve kaꞈ maˇ heuˆ ceh ceh, yawˇ awˬ to htaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ g'a haꞈ shaˉ taˍ ve yoˬ ceˇ. Iˉsaˍtaˆ liꞈ kaꞈ naˉ uiˍ nyiˇ maˬ kaꞈ naˉ 12 maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi htaˇ, yaˇ miˇ haˉ teˇ g'aˇ, jawˇmawˇ htaꞈ heuˆ daꞈ tuˬ ve yaˇ miˇ haˉ chi ve lehˬ, maˇ heuˆ sheˍ g'uˇ suhˍ htaˇ, teˇ hk'awꞈ hk'a gaˬ yawˇ awˬ to htaꞈ yawˇ daꞈ kehˬ tuˬ g'a te ve htaꞈ g'a mawˬ ve, yawˇ awˬ to daꞈ tuˬ nyi sha tuˬ hk'a dehꞈ g'a gu g'a hehnˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Mvuhˇ raˬ shehˍ leh nyiˉ yeˬ ve ha pa hkawꞈ maˬ, shaˉ hawˉ, naˍ manˇ hawˉ yehˇ leh, nyiˉ yeˬ ve kaꞈ ha pa hkawꞈ maˬ hk'a peu-eˬ k'o, teˇ hk'awꞈ yawˇ awˬ to htaꞈ daꞈ tuˬ chi hk'e g'a te ve yoˬ ceˇ. Awˇ hkeh te peuˬ hk'awꞈ nawˉ htaˇ, jawˇmawˇ ve awˬ miˇ ma te tuˬ g'a heuˆ daꞈ ve yoˬ tehꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ sheh htaˇ hpeuꞈ maˍ ve liꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ naˉ uiˍ ve 19 kaꞈ naˉ suhˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi htaˇ, yawˇ htaꞈ heuˆ tuˬ ve yaˇ miˇ haˉ kaꞈ yawˇ awˬ to htaꞈ yawˇ gu taˍ peuˬ ceˇ. Chi htaꞈ pa taw gu taˍ peuˬ k'o, chaw haˉ paˍ yawˇ chehˇ kuiˬ ca gu ve teˇ nyi htaˇ k'o ca shiˍ la tuˬ ve, yaꞈ sheh htaˇ Aˍdanˍ htaꞈ awˬ miˇ ma teˇ g'aˇ te piˇ leh hpanˍ piˇ leh, peuˬ hk'awꞈ nawˉ Aˍdanˍ geh shiˍ laˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, teˇ nyi htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ gu peuˬ htaˇ ngaˬ hui htaꞈ ca shiˍ la tuˬ ve, mvuhˇ hpeꞈ lo mawˬ daꞈ tuˬ ve, hpfuhˇ daꞈ tuˬ ve, Teˇ Hteˇsaˍlawˇniˆ kaꞈ naˉ uiˍ awˇ maˬ kaꞈ naˉ 17 awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ. Awˇ ve hk'awꞈ nawˉ a shaꞈ tiꞈ chehˇ sheˍ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, mvuhˇ hpeꞈ lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ hpfuhˇ daꞈ tuˬ, chaw awˇ ve teˇ hpaˍ geh hk'a geh moˍ cawˬ kuiˬ lo ngaˬ hui htaꞈ chiˇ taˆ-e laˇ tuˬ yoˬ. Hk'e te leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ geh ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a chehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ chi hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ peuˬ ve kaꞈ naˉ uiˍ 29, kaꞈ naˉ 63 65 hk'a gaˬ ngaˬ hui nyi htaˇ, chi hk'e g'a mawˬ ve yoˬ. Teˇ haˉ yawˇ yaꞈ k'aw ca toˇ guiˇ chehˇ ve teˇ yanˇ, kaˍlaˍoˆ teˇ hpaˍ laˬ chehˇ ve htaꞈ yawˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Leˍbehˇkaˆ lehˬ, Iˉcaˆ htaꞈ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ, kaˍlaˍoˆ hk'oˆ yaꞈ-e leh, oˇ kaˬ ngaˬ hui g'uˇ suhˍ lo laˬ chehˇ ve chaw awˇ ve a shu le tehꞈ, awˬ ceˬ paˍ teˇ g'aˇ htaꞈ na nyi ve yoˬ. Awˬ ceˬ paˍ k'oˆ ve, Yawˇ lehˬ ngaˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, yawˇ ve oˇ nyiˇ teˇ maˬ yuˬ leh, yawˇ ve mehˆ hpfuhˇ htaꞈ beh taˍ ve yoˬ ceˇ. Iˉcaˆ awˬ pon awˬ miˇ ma te tuˬ Leˍbehˇkaˆ htaꞈ shiˍ k'oꞈ la chehˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, oˇ ve teˇ haˉ Iˉcaˆ kaꞈ zuhꞈ muiˉ ka maˇ g'a ceˇ. Chi htaꞈ pa taw, yawˇ ve yehˬ awˬ hk'aw lo tawˆ k'ai leh, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hawˉ lo, awˬ hawˉ hpawˇ lo teˇ tawn hk'a gaˬ yawˇ k'ai leh oˇ kaˬ lo guˇ toˇ chehˇ ve, awˬ yanˇ ve awˬ hk'aw lo Leˍbehˇkaˆ htaꞈ shiˍ k'oꞈ la chehˇ ve yoˬ. Iˉcaˆ ve awˬ miˇ ma te tuˬ Leˍbehˇkaˆ htaꞈ shiˍ k'oꞈ la chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, choˬ kaˬ lo ngaˬ hui k'oˆ gaˇ ve lehˬ, teˇ nyi htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ mvuhˇ hpeꞈ lo hk'a gaˬ ca shiˍ la tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ oˇ kaˬ lo hk'a gaˬ chiˇ taˆ-e laˇ tuˬ yoˬ. Aˍdanˍ awˬ pon daꞈ jaˇ ve yaˇ miˇ haˉ teˇ g'aˇ te hpanˍ piˇ leh, Aˍdanˍ geh shiˍ laˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi yaˇ miˇ haˉ hpehꞈ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ htawˇ, daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu geh teˇ geh chiˇ taˆ-e leh, mvuhˇ hpeꞈ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hpfuhˇ daꞈ tuˬ ve hpehꞈ ve yoˬ ve teˇ hpaˍ. Leˍbehˇkaˆ Iˉcaˆ geh laˬ chehˇ htaˇ, Iˉcaˆ yaꞈ k'aw kaˇ lo teˇ tawn hk'a gaˬ yawˇ k'ai leh ca shiˍ k'oꞈ la ve hk'a shuˍ shuˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ mvuhˇ hpeꞈ lo hk'a gaˬ ngaˬ hui htaꞈ ca shiˍ la tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui oˇ kaˬ hpfuhˇ daꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ, yaꞈ sheh htaˇ Teˇ Hteˇsaˍlawˇniˆ liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'oꞈ k'ai taˍ ve yoˬ. Hpeuꞈ maˍ ve 19 kaꞈ naˉ suhˍ awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ ha lehˬ ha k'a te-a veuˬ. Ngaˬ hui yawˇ htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh piˇ-a veuˬ. Awˬ lawn k'o, yawˬ ehˉ laꞈ k'oꞈ toˆ ve awˬ yanˇ gaˬ la peuˬ. Yawˇ htaꞈ heuˆ tuˬ ve yaˇ miˇ lehˬ, yawˇ awˬ to htaꞈ gu taˍ peuˬ tehꞈ chi hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ heuˆ tuˬ ve yaˇ miˇ htawˇ, yawˇ awˬ to htaꞈ gu taˍ peuˬ ceˇ. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi awˬ hpawˇ awˬ miˇ heuˆ daꞈ ve awˬ lawn htaꞈ cuˇ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve awˉ lawˉ puiˉ teˇ maˬ k'o, Aˍdanˍ htaꞈ zuhꞈ muiˉ ka piˇ lawˬ leh, yawˇ awˬ pon daꞈ jaˇ ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ ca piˇ ve, ti piˇ ve, hpanˍ piˇ ve chi ve lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon hkanˍ suh tuˬ ve awˬ hinˉ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, Aˍdanˍ awˬ pon yaˇ miˇ teˇ g'aˇ ti hpanˍ piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Aˍdanˍ geh shiˍ laˬ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, teˇ nyi htaˇ, yaˇ miˇ haˉ hpehꞈ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi ve htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ca shiˍ la tuˬ ve hk'e te leh, mvuhˇ hpeꞈ lo moˍ cawˬ kuiˬ lo ngaˬ hui mawˬ daꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ, chi hk'e te awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai peuˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, chi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a yeˉ uiˍ jaˇ ve teˇ maˬ k'o, yawˇ htaꞈ heuˆ tuˬ ve yaˇ miˇ haˉ chi ve yawˇ awˬ to htaꞈ gu taˍ peuˬ laˇ. Ngaˬ hui na nyi tuˬ loˍ ve, awˬ hpawˇ awˬ miˇ heuˆ daꞈ ve awˬ liˇ chi teˇ maˬ lehˬ, chaw yaˇ teh taˍ ve awˬ liˇ maˇ heˆ. G'uiˬsha teh taˍ ve awˬ liˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai peuˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, awˬ hpawˇ awˬ miˇ heuˆ daꞈ ve teˇ ceuˬ htaꞈ chaw hk'a peuˬ taˍ uiˍ taˍ mvuh piˇ-oˆ tehꞈ chi hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nyeh chaweh ve awˬ hk'aw lo, awˬ hpawˇ awˬ miˇ heuˆ daꞈ ve awˬ lawn htaꞈ cuˇ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve, chi ma teˇ yoˬ. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ-oˆ.